Khabai khubai lamsogo. Jotono phaina bagwi. Manik. Dal bidal yakar phaina suk khabai khubai lamsogo. Dal bidal yakar phaina suk khabai khubai lamsogo. Dal bidal yakar phaina suk khabai khubai lamsogo. Dal ya tiga ya ke phaina suk khabai khubai lamsogo. Bharatiya Janata Party no suk na swagotom. Bharatiya Janata Party suk phaina suk khabai khubai lamsogo. নবাগতদের জানাই স্বাগতম, নবাগতদের জানাই স্বাগতম, নবাগতদের জানাই স্বাগতম। India o bo sthayibhabe sorkar tongnai, ei je chini borom gwnang Prime Minister Narendra Modi ji ni je netritwe nini sara rajyo, sara nini India o coverage khainai development ni yapri sewi tongo. Tai chini Union Home Minister borom gwnang Amit Shah ji, tai nini Sabhapati Central JP Nadda ji, tai chini Tripura ni Chief Minister borom gwnang Doctor Professor Manik Saha ji, tai Sabhapati Rajib Bhattacharjee, tai chini oro montri tongnai Tribal Welfare ni borom gwnang Bikash Debbarma, tai chini General Secretary Bipin Debbarma, tai chini Mondol President Nirmal Debbarma, tai chini MDC Sanjeev Reang, borok ano belai kheno bar bar ang bai beraiwi, malaiwi, kok sawi, phaidi, dara nwng, chini oro phaidi chwng bai baksa, chini BJP ni development no teibo khlai manna twinai, teibo naithok khlai manna twinai bwskang salo. Chwng je ADC nirbachon o 28 ta seat o nok khaijing khna kana, chwng bono BJP ni yaphao twi phainai, chini obo se chini target. Ani uansukmani norok jotono sawi manna, ang dirgho din dhore regional party no hamjak tongmani, tangwi ma yakar kha, yakar mani obono uddesyo, je party o discipline kwrwi, je party o kaisa rule kwrwi, je party o ek naya tantro, o party o chwng kuni no support khai maya, ang nije bektigoto support khai maya, chini tabuk ani, ang phaiyung minister, bwskango chwng meeting o achuk lai phuru bo ano sakha, dara nwng ma phainai, nwng achuk bai samung ma tangnai, nini activities belai kaham, hwnmani yagulo ani bwkha belai kheno hapkha, tei chini BJP ni neta rok ano miya horo bainwi thangwi thai taisa thang sakha, tabukbo boro ano lamsogwi tukha, belai naithokgwi lamsok tukha, tei kisa swkang chini borom gwnang CM Doctor Professor Manik Saha ji, bo bo ano lamsok kha, bo ang bai kok sama meeting samani pore ang tini phai kha. Abo ang phaimani ani bektigoto ni bagwi phaiya, chini Tiprasa dopha ni bagwi se ang phaio, unnoyon ni bagwi se phaio, ani sartho ni bagwi phaiya, aboni bagwi tini o panda o BJP ni je jonosabha o ang tini o jaga o join khlai phai kha ta. Tini sa nini BJP bodol ni bana rommani yagulo Tiprasa rok busu jora twi phiyok sajakma mannai? Abo to bwskango samung tangmani bising twi sijak jaknai. Tabuk to ang tini just ang join se khlai kho ba. Sir, nini je norok ni je bodol tongmani no twi ni nwng joining khai na Tiprasa rok ni bagwi, Tripura haste o je Tiprasa rok ni bagwi bokong twi choba khlai Tiprasa rok no mukthang swnamnai, borok no phiyoknai, Tiprasa rok no phiyoknai hinwi je nwng choba khlaimani. O chobani bisingo tini nwng BJP hapaiwi bo bahai samung tangmannai Tripura haste o Tiprasa rok ni ba i haste ni lukurok ni bagwi? Abo to nai di, chwngno tumnai to BJP government no tubo, BJP sorkar no tubo, chini central tei Tripura ni sorkar tripartite accord khaino chwngno tubo, tei chini Tiprasa rok bwswk je manno, mannani hinkhe chwng thansa wngna nangnai, jara tak phano BJP phaiya kho, joto Tiprasa rok BJP phainai, yak baksa, kha baksa khlainai, jahate chini Narendra Modi ji ni netritwe chwng jahate bwskango teibo samung kaham khe thang bana bagwi phaidi, ang abono kobogo. Noro ano bo chuba di, tei chini oro administration jara samung tangnai noro bo chuba di. Abo nang Sir, nini loge busu family tongwi phaikha. Tini to hotat kori ang wi thangkha, tini phaikha na nini 4500 hai phaikha na. Sir, abo khe no ni je cadre tongmani nokni podong ni da, naki ono public bo tong, others public bo tong? Cadre ni bade phano public tongo, public hingkha ni Village Development Monitoring Committee, chini je peace accord khe phaimani yagulo, o je peace no chwng accord no bahai khe samung tangnai hinwi chwng kaisa committee khajak, o committee rok bo tini join khai phaikha maximum no ta. Hai phano, jora kom ni bagwi nai sokpai happaikha, thaisingo baksa sokpai drop rong thana yobo hai ta. Sir, norok ni je tripartite agreement wngmani yagulo, tabuk je norok ni chukti tabuk bo mukthang khlai je ko tabuk bo o chukti no twi samung tang je ko Tripura haste o. Abo khe nwng bo bahai uansuk bwswk salo tangwi da manno. Tripartite accord to wngya wngya. Already central government package 250 koti approve khai riwi rikha. Ebong chwngno government tin tin bar meeting ringkha. Nini oro department, tribal welfare department, nodal hisabe no tak samung tang tongo. Borok chwngno meeting rikha chini project submit wngnai, submit wngkhe abo rohorjaknai, nini planning o, planning thangwi nai abo ayang rohor hangkhe o rang chwng public no bagwi mannai ta. Phiya ba nokni tal bwswk kwrwngwi o project ni samung tangwi mano. Project khai to chini bisingo se tongo abo, chwng to dol brwi tongo. O dol brwi bisingo bwswk agungnai agugya. Abo tabuk aboni pura depend khainai. Chini minister, honorable minister, tribal welfare, bo nije sak tarwi tongo, je bahai khe dati dati o samano jar se success khlai man. Nong dol ni no khoroksa, kaisa talk show o saman tong, jara hokang twi nai rok. Kuno din national party o thangya, phiya ba regional party o thangmani je samani. Tei rang puisa ni bagwi, je hamjaknai rok khe borok national party ni bana ramnai hinwi khoroksa samani, nwng abono bo bai kok phirok mung nanai. Na, national party thangkhe je rang mano, abo kuno kok ya. Nwng ano twi phaikha BJP government, tripartite accord khainai. Jodi bono bini logi logi riwi chini je package no chwng jodi samung tangya hwnkhe, chini package rokno naithok dile, phano wngwi mano, ba wngya pha wngwi mano. Chwng bono naithok khainani bagwi nai, ang tini baddho wngkha, ebong bongni hamjakma ano rikha, tini Tripura ni honorable CM, bono hamjakma rikha ano yachak kha, tei chini tribal welfare minister, chini tei kwbangma minister rok, tini hohom do tong kha ano yachak kha, o yachakma bagwi nang tini ma phaikha, ano borom rikha tini hai moncho o, tini ano kok sanani jora rikha, norokni bwskango ang belai kheno proud feel wngo ta. Hambai sa. Thank you, hambai. Bwswk rok tini joining program o bana rom pai khe BJP bana. Belai hambai joto media rokno. Jora se kok sanai, sorkar sino swnam tongo. Mothani ei je khamani, buduk khamani kekna nai tongo. Mane kekna suru khai khe. Waruk phonwi tongkha, waruk mane bwskango tei bisi din ya, norok nungnai ADC sorkar bo tei koyek din bisingo no bini swngwi sorkar chwngno phai tongo. Sudu MDC rok ya, bongni Tipra Mothani montri BJP yakung barokjak. Mothani MLA BJP o yakung barokjak, nokao ar yakung. Je kuno dino BJP borok phaina. Sudu somoyer opekha norok naisik di, ani kok bai norok milok di. Mothani je MLA, montri tongnai rok already nokao barogwi tongo. Borok Mothano bisas khai mali.